Lebba' maki syuting, nampa tena pernah lebba', nampa tette' sampulo. Jangan yang begitu, itu bahasa. Dari tadi mi ini kita datang pagi-pagi, belum pi selesai syuting. Kau syuting apa barang? Ih, ini mi sama-sama begini jadi setan. Masa baru tiba-tiba mulai langsung kau ajar deh, dia begitu-begitu. Ih, ya memang begitu carata bicara. Carata bicara. Maksudnya bagaimana, Bang Arif? Maksudnya mulai dulu dengan tanya kabar, kau tanya, "Mamat." Tidak ada basa-basi. "Mamat, kau kabar bagaimana? Oh, sehat, iya kah?" Ya, saya baru ketemu Mamat ini. Mamat, apa kabar kah? Sehat, alhamdulillah, sehat. Sehat. Kakak, ko sehat-sehat? Alhamdulillah, sehat-sehat. Ini kau lihat mi begini dah. Hah? Maksudnya kau lihat mi ini begini. Apa lucu lagi? Ini lucu nih. Begini. Saya tanya-tanya kabar, basa-basi begitu toh. Iya. Baru Bang Arif sekarang masih di itu? Masih lah. Di tempat yang lama? Iye, sama keluarga di sana. Kakak Mamat jalan-jalan lagi sana. Iya, saya belum pernah main ke Sepatan. Makanya jalan-jalan, main-main di rumah di sana, ada banyak lah makanan. Ke rumah Makassar saya su pernah. Ih, maksudnya ke rumahku langsung? Iyo. Tidak pernah lah. Sa su pernah, Bang Arif tidak ada. Oh, yang sama Saka. Tidak, sendiri. Ih. Sa jalan-jalan di Makassar, sa, "Ah, ke rumah Arif Brata," lalu sa pergi. Ih, terus mamaku bilang apa? "Hah? Siapa ko?" Dan, ya begini ya, sudah dalam begini. Oh, pantas. Habis itu kalau ndak salah mama saya panas. Demam, dia bilang, "Saya agak lihat-lihat setan begitu." Tapi Mamat kesibukannya saya lihat, ih, di mana-mana. Terus politik-politik, saya bilang, "Omong kosong ini anak ini." Ih, memang omong kosong. Memang omong kosong. Tidak, tidak, tidak. Sa cuma bercanda-bercanda, saya mulai bosan juga orang mau tanya-tanya. Tidak, tapi serius nah, kalau kulihat toh, ih, memang ini ada isinya. Maksudnya, kalaupun nanti toh ini besarnya tidak menjadi mi pelawak, jadi orang, ya, maksudnya bisa politik, mengerti banyak hal. Jadi cocok juga, maksudnya, ngobrol sama bapak-bapak. Kalau saya kan paling, iya, serius, kalau ngobrol sama bapak-bapak, apa bahannya? "Tadi mendung, Pak." Begitu saja. "Pak, tadi mendung." Ya, sedikit. Lah, sama bapak-bapak kan, maksudnya Bang Arif juga punya ini, maksudnya di Makassar sana, ngobrol sama orang tua atau, iya, cocok, di, apa, di tetangga-tetangga yang sudah tua-tua. Cocok. Kan biasa juga ngobrol, kan? Ngobrol paling, ya, sudah bagaimana, gula, diabetes bagaimana, begitu-begitu paling. Masa saling tanya diabetes, satu muda, satu tua, tanya diabetes? Tidak mungkin lah. Tidak, maksudnya satu kan itu berbagi ini soal diabetes. Tapi kan kau, maksudnya, lebih paham begitu soal Indonesia. Walaupun sedikit banyaknya itu, walaupun kalau dibilang omong kosong toh, ada-ada kau tahu begitu. Iya, itu sebenarnya suka. Oh, suka. Iya, jadi kan saya terbawa Makassar, kan. Tidak bisa. Saya sudah mau tahan-tahan ini. Saya terbawa Makassar, kan. Itu cuma suka saja. Suka saja, trada apa ya, trada kayak, oh, yang memang apa tujuannya sa mo kritik atau sa mo apa begitu, tidak. Tapi memang dari kecil saya suka. Oh, begitu. Tapi kau memang trada, trada. Tidak, maksudnya. Kenapa saling terbawa? Iya. Kenapa saling terbawa? Maceng kere. Tapi maksudnya, oh, berarti dari kecil ko su nonton-nonton berita, Dunia Dalam Berita. Iyo, karena sa pu tete. Tete maksudnya? Aduh, kakek, kakek. Oh, kakeknu. Kakeknu. Kakekmu. Bukan Ino nama kakek saya. Bukan. Maksudnya tete, tetena kakekmu atau apa? Bukan, tidak ada dong. Tete kakek itu. Tete itu kakek. Oh, kalau nenek? Nene. Oh. Tidak pakai K, nene saja. Kalau pakai K? Nenek. Oh. Oh, suka politik. Bisa nih lah, jangan putus tektokan. Tektokan. Jangan putus, ngeri. Nah, itu maksudnya nenek, tete. Tete suka nonton. Sa pu tete tu bekas, apa, tentara veteran. Oh iya. Tentara veteran itu pejuang-pejuang dulu. Iya, tahu, tahu. Yang dorang, bukan, aduh, dorang lah. Kenapa dorang? Dorang itu mereka. Iya, iya. Iya, dorang, dorang. Dorang, bukan dua. Dorang, dia. Pakai O. Dorang itu mereka. Ini. Ini. Apa ini? Dorong. Iya, maksudnya, dorang. Iya, dorang. Dorang itu, dorang itu adalah singkatan dari dia orang. Dia orang. Artinya dorang. Dia dan banyak. Iya, oh, iya, tahu. Mereka. Mereka. Iya. Dorang sudah makan? Mereka di sini makan, kan? Iya, biasa kalau bapak-bapak pulang dari rumah, "Eh, kau teman-teman dong su makan?" Ada dong, ada dorang. Tapi artinya sama. Artinya sama, sama Makassar. Cuma penempatannya kadang-kadang beda, itu tergantung feeling sih, penempatannya di mana. Nah, kita tahu feelingnya itu dari kebiasaan. Dari kebiasaan, sama Makassar juga. Makassar misalnya apa? Ta-ta, ji-ji. Iya, ji-ji-nya itu kan kayak susah dijelaskan nih kau. Kayak begitulah tadi, begitu. Hah? Kayak, maksudnya begitulah penjelasannya, kurang lebih sama lah. Oh, iya, anjing. Terus tete ini suka, tete ini tentara perang. Iya. Nah, jadi, apa, tentara-tentara tapi tidak ada titel tentara. Oh, memang dulu berjuang saja? Iya, yang berjuang saja, masyarakat sipil biasa. Iya, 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 iya. Yang dong ikut berjuang untuk melawan penjajah. Oh. Kayak begitu. Makanya paham soal ini. Jadi tete ini pas sudah tidak ini kan, sudah Indonesia sudah merdeka apa semua. Dia tu hobinya di politik, jadi suka nonton berita. Oh. Dan bekas tentara kan? Iya. Ah, bekas tentara pasti jahat dong. Ndak, maksudnya tetemu saja. Jangan dipastikan. Hah? Bekas tentara pasti jahat. Ih, tetangga saya baik dia, sekarang pelihara ayam. Iya, bukan, maksudnya jahat ini dalam konotasi yang positif. Oh, oke, oke. Kayak seperti apa yang positif, jahat itu? Jahat ini didikan keras. Oke. Kan kita bilang secara general jahat, bukan jahat tiba-tiba dia datang tombak dari tenggorokan, tidak. Makanya kau tiba-tiba bilang. Tidak, jahat ini dalam konotasi positif. Positif, ya, ya, oke. Contohnya? Contohnya, misalnya kalau dia sudah pegang remote nonton berita, kita anak-anak, cucu-cucu itu tidak boleh untuk nonton yang lain. Iya, pokoknya berita-berita. Berita-berita. Masak nasi, misalnya ibu saya masak nasi atau nenek masak nasi, nasi itu harus keras. Sesuai dengan porsi air dia. Begitu? Iyo. Sampai begitu? Iya, pokoknya dia harus timba. Aduh, timba apa ya? Timba cocok mi. Iya, ambil toh. Ambil itu timba, saya mengerti. Di sini timba itu ini, gayung. Iya, saya mengerti kalau timba. Oh, timba tahu? Tahu. Timba. Timbal? Timbal itu timbal balik. Biasanya saya dengar timbal balik, ini timbal balek. Ada E-nya. Iya. Nah, terus dia timba. Ah, dia kalau timba nasi tuh, timba nasi tuh di piring harus bunyi. Harus teng, kita dengar piring bunyi begitu. Nasinya nih, nasi jatuh di piring nih kan. Iya, teng. Kalau misalnya nasi itu tidak bunyi di piring, maka piringnya itu yang dia bunyikan. Langsung lempar di tembok. Nasi dia harus keras, selera. Selera makan nasi harus keras. Jadi satu rumah itu terbiasa harus makan nasi keras. Oh iya? Iya. Itu jahat ya, saya maksud begitu. Oh, tegas begitu dia ya. Tegas, aturan A, A, B, B, begitu. Oke, deh, nasi bunyi loh. Sa pernah waktu kecil ini toh, waktu kecil disuruh cuci akuarium. Oh, ada akuarium di rumah? Ih, orang kaya. Tidak, karena saya suka ikan. Saya pu tete nih bikin sendiri. Bikin sendiri. Ambil kaca-kaca lover, kaca-kaca yang ini dipasang, pasang, pasang, jadi akuarium. Jadi, iya. Pakai lem Castol. Saya kira kau pi beli akuarium sana. Tidak beli, dia bikin. Oh, dia bikin, pintar, pintar, pintar. Dia bikin akuarium. Terus saya nonton ini mobil Tamiya dulu. Oh, Magnum. Magnum Silver. Let's and Go. Bukan Magnum Silver. Magnum apa? Let's and Go kan Tamiya? Iya. Let's and Go de pu nama. Iya. Ah, nonton apa, nonton Let's and Go. Saya bilang, "Iyo, sabar, sabar, sabar." Dia, siapa bilang sabar? Saya. "Cuci akuarium itu!" "Sabar, sabar, sabar." "Cuci akuarium itu!" "Sabar, sabar, sabar." Habis itu saya diangkat begini, dimasukin di dalam akuarium. Itu saking jahatnya kakek saya. Ih, tegas memang ya. Iya. Militer memang, militer memang. Jadi kalau satu kali ko diperintah. Iya. Lanjut ko langsung harus. Iya, kayak dulu ada cerita sa pu tante. Iya. Sa pu tante itu adiknya mama. Iya, iya. Ah, sa pu tante itu mau minta beli roti coklat. Iya, iya, iya. Ada penjual itu, tit, tit, tit. Oh. Yang apa, pakai bunyi-bunyi. Iya, yang koke-koke. Klakson. Koke-koke. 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 Koke-koke di Makassar. Koke pemain Atletico Madrid, Koke. Ya, memang bunyi koke-koke gitu. Masa bunyi kik, kik gitu. Ya, tergantung orang. Orang Makassar bilang koke-koke. Koke-koke. Iya. Tindis-tindis. Iya, jadi ada lagunya itu, "Hujan rintik-rintik, kutidur sama nenek, kupegang tetek nenek, kukira koke-koke." Gitu. Astagfirullahalazim. Segitu. Ya, itu kan lagu-lagu dulu. Orang dulu begitu. Nah, nah, terus, iya. Apa, tante minta beli, dibeli satu. Tidak mau, mau tiga. Oh, anak kecil, namanya anak kecil. Iya, tidak mau, mau tiga. Tete saya emosi. Tete saya pergi panggil mas itu. "Mas, sini." Ih, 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 kenapa? "Taruh ko punya roti-roti itu di sini semua, ko duduk tunggu di situ tangga. Oi, kau makan sampai habis. Ko makan sampai habis. Sampai tidak bisa habis, roti ini masuk di ko pu mulut dengan tempat-tempat." Akhirnya paksa makan, lima tidak sanggup. Lima tidak sanggup. Ya iyalah. Masa langsung dihajar, dibayar semua dulu di ini. "Semua berapa ini? 50 roti itu berapa?" Dibayar dulu, baru habis itu, "Kau sudah dibilang makan." Jadi maksudnya saking, kan itu cucumu juga, kenapa sampai segitunya? Itu bukan cucu, itu anak kan, anaknya. Oh iya, anaknya. Maksudnya kan itu anakmu juga, maksudnya kan. Iya, namanya orang bekas, wih, Jepang sih mereka tembak. Oh iya, betul. Apalagi keluarga sendiri. Iya. Seakan-akan anak lebih boleh daripada ini. Tapi memang kalau nenek begitu saya panggilnya opa. Opa. Opa? Iya, nenek, opa saya itu. Opa Manado. Ah, memang nenek saya dari Manado. Oh, nenek Manado? Iya, nenek Manado. Oh, Manado. Tapi saya tidak bahasa Manado, ndak pintar. Ngana nyanda bisa? Makan saya mulu badarah. Itu Ambon, itu Ambon. Saya itu Ambon. Itu Ambon. Ya, ini saya Manado itu. Manado. Famnya Langkai begitu. Langkai itu Sangir. Iya. Wih, tahu. Tiba-tiba kau asal tebak saya, siapa tahu betul. Tidak, jadi dia polisi, selalu saya dikasih tahu, "Kau tidur cepat, tidur ko cepat nah. Kalau tidak itu, marah itu opamu itu. Ditembak ko, ditembak ko." Takut sekali tuh saya ditembak, ditembak terus. Karena memang di lacinya dia, di bufetnya, ada kan bufet. Bufet. Kita nama-nama Inggris ya dulu. Iya, nama-nama Inggris. Iya, bufet. Terus ada cerminnya. Kalau ini kursi yang plastik apa? Apa itu? Kadera. Ah, sama. Akhirnya ada yang sama. Ada yang sama. Bahasa Belanda itu. Iya, betul. Forok. Forok apa itu? Garpu. Oh, saya tidak sampai forok itu. Garpu, forok. Kadera, bufet, itu. Bufet. Bahasa Makassar itu apa? Ini, kulkas apa? Kulkas apa? Eskas. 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 Ih, nenekku pernah bilang begitu, tapi tidak sampai ke saya. Dulu ada yang lemari es. Iya, lemari es. Ada eskas. Kas itu ini, kas itu lemari. Oh, tempat, iya, lemari, kas. Lemari, kas. Iya kan, kas juga? Kalau saya tidak sampai eskas ji, cuma lemari es saja. Lama-lama kita bahasa Indonesia. Memang kenapa susah ya? Susah memang. Kalau bukan orang yang kita tahu ini bukan orang Papua, tidak mengerti bahasa kita, langsung kita alihkan. Makanya kita bahasa ini lagi. Iya, betul. Nah, saya lanjut dulu nenekku. Oh, masih? Masih. Oh iya, silakan. Dia bilang, "Tidur ko cepat toh, karena ditembak ko itu nenekmu, opamu toh." Selalu saya takut itu karena memang senjatanya berat. Pistol, pistol ada di laci, di bufet itu. Pistol asli? Pistol asli. Ih, berat karena besi toh. Wih, saya takut sampai saya SMP. Baru diambil, waktu itu bapak ambil, terus diambil rokok, dikasih begini. Korek ternyata. Dibakar? Ih, korek, ternyata itu pistol mainan yang korek. Astagfirullahalazim. Saya kira memang senjata, Pak. Saya baru tahu kalau orang pensiun semua senjata sudah disita toh. Nah, saya cuma dikasih kaget-kaget dulu. Ditembak, Pak. Iya, gitu. Tapi tidak pernah dikasih begini, ndak ji. Apinya di depan. Iya, apinya. Api di depan. Apinya justru bapakku yang kasih begini rokoknya. Ih, saya bilang, "Ih, senjatanya itu." "Ini cuma korek." Ah, saya baru tahu. Baru di situ tidak takut lagi, langsung kurang ajar sama nenek itu. Iya, memang ini nenek. Tidak, tidak, maksudnya, "Tos dulu, Nenek, tos dulu." Oh iya, tos. Itu maksudnya. Begitu. Jadi memang didikan itu berawal dari atas tuh. Berawal dari atas sampai kita ke bawah sini. Dari atas sampai bawah. Jadi kalau sa pu tete itu, dia kalau sudah pegang remote, nah, biasanya kan orang tua perempuan. Iya, sinetron. Ah, ini beda. Tidak ada yang berani sama tete saya. Oh iya. Jadi dia kalau sudah pegang remote, jangan sekali-sekali mendekat. Jangan sampai ganti. Jadi satu rumah nonton berita. Nonton peralihan Gus Dur. Jadi begitu. Jadi saya dari kecil itu nonton berita gitu karena itu, karena tidak ada acara lain. Sampai jam 12 malam Dunia Dalam Berita selesai, baru dia tidur. Baru tidur? Baru dia, ini kakek saya. Jadi TV itu dari pagi sampai malam itu berita isinya. Jadi kalau kita butuh hiburan malah tidak terhibur. Berita. Tapi akhirnya kan jadi tahu Indonesia bagaimana. Akhirnya jadi keikut. Iya, keikut. Baru ekspresif ini tete saya. Oh, kalau misalkan ada berita nih, ada berita yang dia tidak suka, ludah TV. TV pernah dipukul. Dipukul bukan karena siaran jelek, justru karena dipukul siaran jadi jelek. Dipukul kaca, pak. Ih, iya, dilempar kursi ke TV. Kan masalahnya kan TV tabung, TV tabung. Iya. Tebal itu, Bos. Iya, pak, kursi. "Goblok, pemerintahan ini begini." Oh, gitu, marah-marah. Pemerintahan dulu ya. Iya, maksudnya iya. Dulu. Atau ada orang, orang yang dia tidak suka. Oknum. Gitu. Oknum. Ada orang yang dia tidak suka. Oh, langsung dia lempar-lempar. Iya, "Jelek sekali jasmu," gitu. Oh iya, warnanya. Ya. Saya juga salah ya. Kenapa jas? Dia pasti mau lari ke warna. Dia pasti ini mau lari ke warna begitu. Deh, deh, jelek itu jasmu. Jas aja. Jas hujanmu itu. Ah, jas hujan ada warna juga. Ada apa? Ada yang hijau. Oke, jadi bagaimana kesehatanmu, Mamat? Kenapa? Dia mau kau bawa-bawa ke kita dah. Kenapa jadi obrolan kau sama ini, apa, tetangga, kakek-kakek? Jadi begitu, dia suka itu, akhirnya saya ter-influence. Ter-influence, akhirnya apa-apa sudut pandangnya soal politik begitu. Iya, jadi sedikit-sedikit paham dari mulai kecil. Nah, mulai SMP itu kalau mama saya ke apa, ke Surabaya atau ke Jakarta. Jugi-jugi-jug tidak? Bukan, naik kereta itu. Itu kencana, itu kencana, kereta kencana. Tidak, kita naik kapal Rinjani. Naik kapal Rinjani, tidak ada kereta dari Fakfak ke Surabaya. Terus? Titip buku-buku. Buku-buku yang ini ya, buku-buku yang ini, gitu. Nah, terus mama saya baru sadar di sekarang, kenapa dulu saya kasih baca anak saya buku-buku itu, dia akhirnya jadi politik. Mama saya tidak suka politik. Oh, iya? Iya. Masa tidak suka? Tidak suka. Tidak ada satu rumah itu, cuma kakek saya dan mungkin saya gitu yang jadinya hobi. Oh, betul-betul. Tapi karena saya juga nonton kau di itu, di apa lagi? Di mana? Di Metro apa TV One ya? Di ILC. Saya bilang, "Ih, ini temanku ini." Bangga saya, bangga saya lihat kau itu, maksudnya pintarnya bicara ini anak, padahal di komunitas Stand Up Indo dikata-katai terus. Iya, diludah-ludah, ditendang-tendang. Iya, pintar-pintar juga bicara ini. Nanti memang kau ada niat untuk jadi bupati begitu? Tidak ada. Dulu ada. Masa tidak ada? Masa tidak ada? Ada, 2024 saya calon. Gara-gara Anda paksa saya calon. Tidak ada. Dulu ada, dulu ada cita-cita, tapi semakin mengenal stand up, semakin lebih suka dunia ini. Tapi kan kalau kau bisa, misal jadi presiden begitu, ih. Jangan deh, nanti perang dunia. Saya bikin kementerian Stand Up Indo. Jadi presiden Stand Up Indo yang dipilih oleh komunitas, dia otomatis jadi menteri. Hah? Betul, itu bisa tuh. Presiden, presiden, iya. Iya, jadi pasti menteri-menteri semua anak-anak komunitas. Iya, tapi jangan lupa untuk nonton kita, kita akan bahas-bahas negara di Stand Up Indo Palopo ya. Oh iya, kau sudah dihubungi? Hah? Pilih Palopo orang dulu, pilih Palopo. Iya, orang Palopo saya mah. Gitu kita ketemu lagi. Ada teman saya orang Palopo. Wih, orang Palopo baik sekali dia. Apa yang banyak di Palopo? Hah? Apa yang banyak di Palopo? Banyak. Apa yang banyak di Palopo? Apa banyak? Banyak apa? Banyak apa di Palopo? Tidak ada. Bagaimana pertanyaannya tuh ya? Apa banyak? Kira-kira di Palopo, kira-kira di Palopo itu banyak apa? Tidak tahu, saya belum pernah pergi. Oh, salah saya bertanya. Harusnya kau jawab, "Oh, di sana banyak durian, banyak ini." Nah, terus saya jawab, "Palopo itu banyak, oh pa, oh lopo." Astagfirullah. Di TikTok kan itu janjian dulu. Tidak, justru memang kurang sih. Janji. Astagfirullahalazim. Di Palopo kita, habis Lebaran. Habis Lebaran. Habis Lebaran kita ke Palopo ini. Kuat nonton Palopo ini. Kemarin batal toh? Batal. Saya sendiri toh. Sendiri batal. Habis ini karena tunda, rezeki saya. Oh, headliner, Bang, ya. Saya tidak. Tidak, tidak, tidak. Daerahmu. Bukan masalah daerahnya, siapa yang di situ? Siapa yang paling gondrong? Masa orang lihat headliner dari gondrong? Nggak ada begitu, Bos. Siapa yang lebih senior? Nda ada masalah senior di sini nah, tidak. Tidak bisa. Siapa yang lebih jam terbangnya di mana-mana? Saya sudah nonton Arif Brata dari sebelum saya masuk stand up. Tidak ada begitu. Saya sudah suka. Eh, sumpah. Videomu dulu di cafe Makassar yang pernah naik di YouTube. Nggak ada. Eh, saya nonton kau bawa materi apa, motor-motor, aduh, kau bawa motor kan? Nggak, itu sudah lama. Jadi kau, Bang, saya tidak. Mati saya nanti kau bahas-bahas politik, saya tidak bahas politik. Bahas politik, saya tiba-tiba bahas anak, asuh anak. Jangan, mending politik begitu. Oh, tidak, orang Palopo tidak suka politik. Saya bahas Bulukumba. Ih, apa, apa? Biar diundang di Bulukumba. Oh, Stand Up Indo Bulukumba ada itu? Ada kah? Dulu ada. Dulu ada. Sekarang masih kayaknya, cuman tidak terlalu aktif karena COVID. Ah, kita aktifkan lagi. Bagus tuh. Kita aktifkan lagi, kita naik di Bulukumba. Jadi di Sulawesi semua kita berdua aja. Palopo, Makassar. Kita yang monopoli. Iya. Makassar. Kayak kita show. Show saya di Makassar, Anda juga show di Makassar. Tapi ke Makassar kemarin, ini opener ini. Iya. Ini dia. Eh, bukan, si siapa ini? Iya lagi, iya. Bukan, badan kayak begini juga. Siapa, Aldi? Siapa namanya? Ari itu? Iwan toh? Iwan MC. Iwan MC. Iwan sama Saka MC. Iya, opener. Opener, aduh, lupa lagi. Ih, masa tidak nonton? Eh, bukan yang ini ya? Si siapa yang meninggal? Ari, Ari. Ari ya? Bukan ya? Iya, pokoknya salah satu. Masa kau tidak ingat? Kau nonton tidak? Nonton, nonton. Ingat, tapi bukan dia yang opener. Oh, Saka sama Iwan. Saka sama Iwan MC. Iya, iya, iya. Hah? Betul. Udah. Iya, maksudnya Saka sama Iwan MC. Kubilang dari tadi, tidak dengar-dengar. Saka, Saka. Dorang kok marah-marah? Eh, dorang kok marah-marah? Mereka yang marah dong, bukan saya. Nah, kau tahu lagi. Begitu, jadi itu. Tapi Mamat sudah ada pasangan hidup, maksudnya? Belum. Ajar dulu, Kakak. Jangan begitu. Kakak Arif. Kalau DM, kalau saya buka DM-DM-mu. Wah, rawan. Tahu, jangan tiba-tiba ajar-ajar aja. Mending buka WA saya daripada, saya masih ikhlas kalau buka WA saya. Karena saya jarang balas WA, jadi begitu saja paling. Kerjaan-kerjaan. Tapi maksudnya Mamat ini kan pernah begitu kayak, kok kayak tidak aktif, betul-betul hilang begitu. Oh, tidak lah, tidak hilang. Hilang itu sekitar berapa bulan itu, kayak, ini orang tidak aktif, di IG juga tidak. Begini, saya tuh kan kalau IG dari dulu, Bang, dari sebelum masuk ini, saya tuh terakhir punya IG tuh di antara teman-teman di Jogja. Nah. Saya yang terakhir punya IG. Kenapa? Saya tidak suka main. Tidak suka medsos, apalagi foto-foto, saya tidak suka foto. Apa yang mau saya upload? Apa saya mau upload? Tapi kan saya masih lihat story-story Bang Arif, begitu-begitu. Nah, kalau aktif itu kalau misalnya mood komedinya muncul. Bikin ini seru, kayak dulu, Manis Hari Ini. Tiap hari saya upload foto selfie. Oh, iya, iya, iya. Hashtag Manis Hari Ini. Ah, itu. Tapi kan itu enak diikut-ikut orang juga. Iya, tapi habis itu bosan. Sudah, mood-moodyan. Tapi kalau memang main medsos, memang dari dulu tidak suka. Saya lebih suka di Twitter. Oh, memang suka marah-marah memang. Bukan marah-marah, baca-baca. Lihat saya pu Twitter terakhir kapan. Lama juga, tapi suka baca. Suka baca-baca. Ih, ada berita ini nih, ada berita. Terus berita bola juga kan lengkap. Oh, di situ ya? Juve kan, Juve. Oh, Juve, Bang, pantas warnanya begini deh. Hitam putih deh. Hitam putih. Oh, kau yang request sendiri nih? Iya, minta pokoknya harus Juventus. Saya Milan, saya robek ini. Aduh. Iya. Iya. Begitu. Jadi memang kalau, bukan hilang sebenarnya. Cuma anak-anak ini kan misalnya kayak itu. Bang Abdur, Bang Abdur. Binatang dua itu, Abdur sama Ari. Nih, kadang mereka begini, kadang lagi chat sama saya, toh. Lagi chat ini, lagi chat sama saya, tiba-tiba mereka ke grup. Iya, oh. "Mamat bagaimana kabar ya? Hilang kabar." Padahal baru habis chat. Padahal baru chat. Kalau saya tanggapi di sana panjang, saya malas. Oh, diam saja. Saya diam saja. Anak-anak lain suruh itu, "Mat, kamu ke mana sih?" Kalian itu tidak pernah WA saya, loh. Kalau WA saya balas, bangsat. Jangan sok-sokan saya hilang kalau kalian tidak WA. Kalian tidak WA, tiba-tiba bilang saya hilang. Nah, begitu. Tapi kalau anak-anak WA, saya balas. Cuma begitulah, biasa. Bola liar memang. Bulian, bahan bulian anak-anak gitu. Tapi kalau memang main medsos, saya akui, saya orang yang sangat malas bermedsos. Saya makanya dulu waktu itu syuting di Pulau Sawai, di Maluku sana. Film. Iya, itu 1 bulan di situ tidak ada sinyal, saya santai. Senang. Santai, bukan senang juga. Oh. Cuma biasa saja. Iya, kayak sehari-hari begitu. Kayak sehari-hari, iya. Anak-anak lain, Babe sampai pergi cari sinyal di balai desa. Oh, iya, iya, iya. Kayak Ge sampai pusing, saya santai, saya tidak main game. Saya medsos malas. Paling baca-baca. Cuma kan baca-baca bisa dari banyak hal. Iya, iya. Misalnya ada saya bawa novel-novel, saya bawa. Begitu. Oh, jadi memang terbiasa juga. Terbiasa. Kalau moodnya nongkrong, saya nongkrong. Nongkrong. Moodnya bikin konten ini, itu bikin terus, terus sampai bosan lagi. Tapi moodyan. Moodyan, sangat moodyan. Cewek juga begitu. Suka nih, kita kejar-kejar-kejar, dapat. Wih, kok tidak ada lagi gairahnya. Ih, bahayanya. Iya, mood. Makanya cuek, suka cuek sama cewek, begitu. Oh, berarti rasa penasarannya itu habis. Bukan rasa penasaran. Jangan ki ko giring. Deh, deh, deh. Jangan ko giring. Kalau penasaran, saya tidak pacaran 4 tahun kalau cuma penasaran. Oh, iya, iya. Cuma malas yang chatting-chatting. Saya pengen mending langsung ketemu. Bukan begitu juga. Bukan begitu. Saya kalau pacaran tidak pernah apa-apai. Serius? Demi Allah. Kau tidak pernah, maksudnya? Tidak pernah. Jalan, nonton begitu? 4 tahun yang sama kemarin. Iya. 4 tahun. Nggak pernah? Hah? Nggak pernah apa-apa? Cium aja tidak pernah. Sumpah demi Allah. Pantas, Wak. Oh. Makanya sayang sekali sama saya. Oh, begitu. Karena tidak kau apa-apain begitu. Tidak apa-apain. Peluk aja kadang-kadang izin. Oh, kayak pantas. Begini. "Kenapa, Dek?" Nah, baru, Kau izin? Izin. Dandanan begini izin, maksudnya kan harusnya rapa-rapa ko begitu. Ini kan lagi setan. Dandanan begini kan lagi jadi setan. Masa setan izin? Kan tidak dong. Setan langsung-langsung. Tidak begitu. Jadi kalau ada pacaran, tidak. Maksudnya itu, sorry nah, kalau memang begitu, artinya kau tahan, kau hargai cewek begitu. Kalau status ya? Iya. Iya, saya kebalik. Oh. Justru kalau yang tidak pacaran tuh, ah. Oh, udah rudir-rudir. Iya. Bukan dari bagaimana-bagaimana. Iya, juga. Iya. Cuma, oke. Cuma kayak tidak ada, apa ya, tidak ada tanggung jawab bahwa saya harus menjaga. Oh, begitu ya. Iya, maksudnya, ya memang kita harus jaga sih, tapi jaga diri ya. Jaga diri. Paling tidak jaga diri. Ini bukan tanggung jawab saya untuk menjaga. Tapi kalau dua-dua tidak terjaga. Oke, iya, nggak apa-apa lah. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Tidak, maksudnya, Iya, iya, misal, betul. Ini misal. Misal saja ya. Ini kan misal. Contoh tadi, toh? Misal, iya, iya. Karena kalau sudah pacaran itu tanggung jawab. Iya, betul. Artinya, Saya selama pacaran tidak pernah ngapa-ngapain. Jadi, teman, ih, maksudnya Mamat ini seorang yang betul-betul menghargai apa yang dia suka, apa yang dia senangi. Kalau memang kan pacaran berarti kau suka. Iya. Artinya kau jaga dong. Iya, saya jaga dan punya tanggung jawab. Karena misalnya saya tidak mau pacaran, saya dari dulu tidak mau pacaran yang main-main. Artinya kalau saya mau pacaran, itu semenjak kuliah ya. Iya. Kalau SMA memang tidak bisa diatur. Parah itu, parah sekali. Pacar pernah empat sekalian. Iya. Saling tahu empat-empatnya. Belajar poligami saya. Bagaimana rasanya poligami, saya pacaran sama empat. Tapi ketika satu ini saya pacaran pertama nih. Habis itu, wah, yang ini ada yang salam. Ada yang salam begitu, saling salam kan. Saya izin ke yang pertama. Serius ini? Demi Allah, saya tidak bohong. Berarti kau pacaran memang niatkan untuk latihan deh, latihan deh. Iya, tidak serta-merta, tapi kayak kan masa muda, kita pengen coba semua hal kan. Iya, iya, iya. Pengen coba. Rasa ingin tahu besar. Kalau seandainya pacaran empat-empat dan satu sama satu saling tahu bagaimana? Kau, ih. Saya pacaran dengan ini, saya pacaran dengan ini, saya izin dulu. Cewek itu katanya suka saya. Ih, begitu? Iya. SMA itu? Katanya suka saya, kasihan. Oh, iya. Saya ini tidak bisa untuk patahkan hati perempuan. Saya bilang begitu. Deh, jadi sangat. Saya boleh tidak pacaran sama dia? Diizinin. Ya, saya pacarin. Dua saling tahu. Wah. Ya, kau diizinin. Kau diizinkan memang karena kau izinnya pakai pegang kerah bajunya begini. Tidak, masa perempuan, tidak lah, tidak pernah. Serius, kau diizinkan begitu? Izinkan. Dia bilang apa? Empat, saya pernah di momen pacaran dengan empat orang SMA. Makanya ketika kuliah, Bang Arif, saya su tidak ada niat apa-apa. Kayak, Sudah selesai. Zaman-zaman itu sudah selesai. Jadi ke pacaran saat itu, kalau ini saya fokus buat nikah. Begitu. Kalau tidak, saya tidak mau pacaran. Kalau memang saya tidak niat untuk mau nikah, saya tidak akan pacaran. Terus responnya nih, kan kau sudah pacaran nih, terus kau minta izin ke sini. Terus responnya dia, dia bilangnya, "Oke, silakan." Tapi dia sakit hati apa kau putus atau bagaimana? Adil, berlaku adil dong. Sudah ketawa. Telaso. Berlaku adil. Berlaku adil. Saya bilang, "Tidak ada marah." Jadi kau di kantin begitu? Ini. Iya. Itu baru dua. Mau pacaran sama ini, iya, saya minta izin kedua-duanya. Boleh, saya pacaran. Ih, bisanya? Saya pakai alasan kayak, "Kalau kau tidak boleh, adikku, adikku, adikku." Males banget ditepok, ah. Ya Allah, kenapa emang? Memang begitu mainnya dia, memang begitu mainnya dia. Orang baru puji-puji cewek di sini ya? Iya, baru puji-puji cewek datang. Begitu. Iya, dia ngobrol empat orang, seru banget nih. Iya sih, jadi gitulah. Begitu. Sudah, udah. Udah ya, kita selesai dulu ini. Bluetooth itu udah mati tadi ya, gua ngomong. Woi, jangan kasihan. Kenapa ini? Masuk nanti. Kenapa kasihan ini, Bluetooth? Ya. Kak, kok ngapain liatin kamera doang? Copyright nanti, kasihan lagu-lagu. Aku pengen ngeliatin kamera aja lu. Lah? Kok boleh? Ya kan itu bisa. Kerekam kau lagi lihat. Nggak boleh tuh aku di sini. Oh. Ih, nggak tahu gini. Emang kok. Wong semangat. Iya. Ini nanti saya izin juga ini. Oi, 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 masuk copyright. Apa ini? Copyrightnya masuk kan di YouTube ini tuh. Iya, dolar kuning. Tiba-tiba dolar kuning, kodong. Dolar kuning. Tidak anunya ini orang. Nggak, emang nggak support anunya, AdSense teman. Maunya sukses sendiri. Saya tahu. Dengar musik doang. Kan, Kak, harusnya kan. Iya, padahal bikin konten plagiat. Lapar, Pak. Lapar. Cuma beda satu huruf. Tapi kan beda kontennya, tahu, beda. Berarti saya mau bikin konten Nebeng Bayi. Nebeng Bayi. Nebeng Boy kan? Oh, iya, bisa ya. Nebeng Boy, saya bikin Nebeng Bayi. Boleh dong? Boleh. Kalau cuma satu. Kontennya ngapain tapi? Bawa mobil. Ya sama, kalau gitu. Sama. Dia kan ini, makan. Tapi orang lain yang bawa. Saya yang wawancara. Sama di mobil. Masih berarti beda, sama. Berarti beda. Lah, masa karena di mobil sama? Lu juga berarti niru-niru Kulimat. Kenapa empat tadi? Orang lagi ngobrol, tiba-tiba cari minum ini anunya kau. Mentang-mentang kau sudah artis begitu. Kuliner lu niru-niru Kulimat. Tiba-tiba. Kan sama, makan-makan. Lah, lu berarti niru Nex Carlos. Iya? Makan-makan. Iya? Arafah juga makan-makan. Arafah makan-makan? Iya. Oh iya. Bukan review adek? Review apa? Udah enggak ya review adek? Review adek. Review adeknya kan? Iya, betul. Bukan, bukan review adek. Memang, adek? Memang adeknya naik tuh. Syuting sama adeknya namanya. Ada kan, Fah, yang konten review adek kan? Lah, masinis gimana, Fah? Ih, awas aja lu ya. Lah, kenapa? Maksudnya masinis. Kan bukannya kamu udah pernah bilang-bilang juga di YouTube. Bang, udah ngobrol aja, Bang. Iya, begitu, Bang Ari. Siap, siap. Nanti kita ngobrol karena ada dua orang tuh, ndak enak tuh. Kita dua yang setan, tapi mereka dua yang datang ganggu ya. Iya. Mereka dua yang goda ya. Padahal yang kita yang setan. Ayo, udah, lu ngobrol, ngobrol aja. Iya, kita ngobrol tadi. Kan dari tadi ngobrol. Oh, kita kan pakai bahasa Makassar, bahasa Bugis. Bahasanya. Iya, bahasa Bugis. Iya, bahasa Bugis. Jadi kan supaya yang sampai ke itu namanya. Susah translate-nya. Lah, kan katanya mau nonton doang, mau lihat doang. Kita mau ngobrol. Iya, terus lanjut, kodong. Iaminjo kukana, jari appa' bayuannu, appa' bayuannu? Iya. Kalau tadi tuh maksudnya kalau bilang lanjut, jangan mako juga bicara. Jangan mako juga bicara begitu. Ya kan lu ngobrol berdua, gua ngobrol berdua aja. Okelah, okelah kalau begitu kan. Kau kan bilang mendengar saja toh. Iya. Mendengar saja, ya sudah, jangan mau pembicara. Ya udah, gua nggak denger. Fah, Fah, sudah kalau begitu. Fah, bisa tolongin nggak? Apa? Ambil air panas, siram Rigen dong. Halo. Ndak, ndak, maksudnya kita mau ngobrol lagi, masuk lagi di sini. Orang lagi konten loh. Iya. Konten. Ih, konten. Konten dia bilang. Konten. Coba kau dengar lagi langsung. Lah, kok jorok? Oh, astagfirullah. Yang tidak jorok itu kontol. Oh, iya. Iya. Salah ya. Itu yang tidak jorok. Ada Arafah, jangan begitu. Makanya dia juga salah dengar. Pakai bahasa ini, telaso. Iaminjo kukana toh, sumpaeng kan appa' bayuannu? Appa'. Appa' bayuannu toh. Adil ko ngaseng. Adil. Jadi adil dulu. Nah, tapi yang, oi, oi, oi. Maksudnya kan sumpaeng bicara lagi, bicara. Oi, Fah, Fah, Fah. Apa? Ini kan maksudnya konten ini toh kasihan. Konten, Fah. Weh, Bintang Emon ini Anda nih. Fah. Oh. Bintang iklannya, betul. Wih, langsung di sini. Iya, langsung di sini. Ini lagi konten, Fah. Lagi konten. Enggak. Oh, iya. Lagi konten. Ya udah, lu ngobrol, ngobrol. Iya, memang ngobrol maki toh? Ya udah, ya gua denger deh. Ya sekarang ya ngobrol. Kau pakai bahasa Bima. Kalau mau konten ngobrol sama Arafah juga pakai bahasa Bima. Iya, enggak, sekarang kita berdua nggak ngobrol, Fa, janji ya. Iya. Iya. Mau pakai bahasa Depok. Iya, kagak ada kan? Kagak ada kan bahasa Depok kan? Deal ya, deal ya, toh. Deal ya. Kan tadi ini udah seru-seru banget. Iya, iya. Seru sekali nih, namanya dia berlaku adil ya. Berlaku adil. Nah, empat bayuannu anjo. Adil kau ngaseng. Adil. Kau mendengar saja, mendengar biasa. Dia mau kau, oh. Antusias ya? Iya, maksudnya cukup mendengar saja, ndak usah terlalu menyimak. Begitu. Oh, kayak biasa, kayak biasa aja. Nih kayak, "Halo," begitu, tapi ndak usah. Ngomong bahasa Indonesia lah. Ya, oke, saya nggak ngomong bahasa Indonesia ya, Pak. Tapi jangan ganggu ya. Tapi tentang imigrasi, tentang imigrasi. Hah? Enggak, enggak, tadi obrolannya sudah. Kenapa imigrasi? Aku pengen tahu tentang imigrasi. Ya udah, nanti kau cari di Google saja toh. Kripto aja, Bang, kripto gua mau belajar. Bahas rel kereta api lu. Ini kita tadi, dia SMA udah punya pacar empat. Empat-empatnya akur. Nah, ini saya mau lanjut dulu. Jadi, ini lu bahas yang pas SMA punya pacar empat. Ini. Lah, ini dia udah bilang. Bukan. Dia udah bilang. Dia udah bilang. Hah? Kan dia udah bilang nih. Ini efek industri ini, begini main-mainannya. Begini main-mainannya nih kalau industri TV-TV begitu. Aku cuma kasih tahu ya. Udah bilang. Dia udah bilang. Tadi saya, dari saya itu, dari saya tadi. Itu dari tadi saya yang bilang. Jangan dimatiin lampunya, Mat. Mamat panas. Kan ini lagi putih, bukan hitam. Putih nih. Nah, lanjut dulu toh, empat pacarnya. Empat pacarnya nih, dia minta izin ke pacar-pacarnya ini, bilang, "Saya pacaran dong." Jadi latihan poligami ko itu di situ itu. Tidak niat juga pelatihan poligami ko. Empatnya itu dipacarin dalam satu waktu. Iya. Eh, bisa diem gak? Kan, oh iya, tunggu, tunggu, tunggu. Sabar, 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 sabar. Tadi saya bilang toh, menyimak. Kau bilang, "Iya, iya, iya, iya." Terus kalau saya jelaskan begini, kau sambung lagi begitu. Mendidih. Ini kau kasih menyala lagi HP gitu. Ini berarti bukan gua kan? Enggak, maksudnya tetap mengganggu, kasihan. Ini kan sudah lanjut terus toh. Ya udah. Tunggu dulu sebentar. Jadi gua nggak boleh ngapa-ngapain. Eh, motor lu udah datang tuh. Oh iya, warnanya sama tidak? Warnanya sama tidak? Ya. Motor gua kecil. Enggak ada kalau begitu. Nah. Empat pacarmu? Empat. Kau ndak bisa sebut namanya? Sebut. Janganlah ya. Itu. Hah? Sebut dong, sebut. Sebut dong, sebut dong empat-empatnya. Krisdayanti. N, N. Inisial. Apa? Inisial? Inisial, inisial. N. Tolong jangan. N siapa? Inisial. Inisial. N apaan? Kalau mau ini. Inisial, oh, inisial. Iya, inisial. N. Yang kedua ND. ND. Kampung dong ya, Ende. Kok ND kampung? Ih, kan ada kota Ende. Oh iya. Kau taunya yang tahu itu, saya tidak tahu. Maumere da gale kota Ende, kan ada. Oh iya, ada lagunya. Iya, oke, terus? Putar ke kiri, belum tahu juga? Tahu. Ada di TikTok biasanya itu, ada kan di TikTok. Iya, iya. N, ND. Yang ketiga E. E. Cie. Yang keempat Y. Y. Yewen? Oh, bukan. Yewen, bukan. Masa ketawa-ketawa kata dia Yewen. Enggak. Rasanya Yewen. Ndak usah. Apa, apa? Saya ambil jammu itu. Jamu apa? Jam-jamnya saya ambil. Mana? Coba lihat. Itu jam tangan. Pak, jam rusak ya? Jamu, jamu mah. Jam berapa itu? Jam berapa itu? Jammu, jam kamu. Kok enam garisnya di bawah? Biarin aja, suka-suka saya, ndak napa-napa. Ih. Wah, Mas Wong Jawa sekarang ya. Koyong ini. Rasanya wong nandang kangen. Cerita, cerita. Udah, jangan nyanyi, cerita aja. Iya, iya, makasih ya. Makasih ya. Diingatkan ya. Makasih, makasih. Terus gimana, gimana? Nah, itu pacarmu itu. Illuminati. Ah, lama nih orang lagi cerita, kasihan nanti editornya. Lalu gangguin. Boleh. Nah, empat-empatnya ini putusnya sama-sama putus atau ada yang bertahan sampai selesai SMA? Enggak, yang kedua putus duluan. Ih, karena dia sudah, ini yang pacar pertama ini, bukan? Bukan, yang kedua. Oh, pacar kedua putus duluan. Iya. Bang, itu Bang, mau bantal, bantal. Woi, woi. Apa? Ini sudah masuk pacar kedua loh. Kau ndak tertarik sama ceritanya? Iya, iya. Tuh, gua salah mulu. Gua dengerin antusias, nggak boleh. Kita review lagu Indahnya Bima Kita. Mending itu biar dia fokus kayaknya. Iya, iya, dia suka kalau yang itu ya. Masa nyanyi di Palopo ganti judul? Indahnya Palopo Kita. Saya nanti mau nampil di Palopo. Masa coba, band punya lagu satu itu doang. Ndak, ndak, formalitas sekali ketawanya. Masa dia begini? Gitu. Iya. Formalitas sekali kau, Bang. Jadi konten nggak sih? Jadi, jadi, jadi. Sorry. Terus yang kedua, ini disponsori oleh LA. LA, iya, tuh. Elah, orang nggak ada brand. Nggak apa-apa. Insting itunya tuh selalu keluar dia karena sering kan. Oh, saya mah mau masuk apa terserah tuh. Los Angeles. Iya. Los Angeles. Arafah, tunggu sebentar. Los Angeles, Lenteng Agung. Ini kameramen saya ketawa juga masalahnya. Aduh. Gen, ada timbangan tuh, mending timbang deh. Iya, timbang dulu tuh. Parah. Cerita lah. Tahu lu. Yang kedua putus duluan. Kenapa yang pertama tidak? Kita tidak usah fokus ke mereka ya. Mereka mau ngapain aja, kita lanjut ya. Ya, cuek saja. Cuek ya. Nonton juga cuek saja. Mau tabrak suara juga bodo amat. Tidak apa-apa. Iya, orang nonton juga kalau nabi bilang bagus. Lanjut ke dong. Yang kedua, yang kedua ini putus. Kenapa yang pertama tidak? Yang kedua ini putus karena dia pindah. Oh. Tanggung jawab saya selesai tuh. Oh, berarti bukan karena tidak suka. Bukan. Ih, jago. Cheers. Cheers, mantap. Halo semua. Hai, jangan lupa nonton vlog kita. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Terus. Dia pindah tugas, dia pindah tugas. Banget lu jadi orang. Ya, memang dia setan. Memang dia setan. Hari ini memang dia setan. Nih. Terus yang kedua putus karena dia pindah sekolah. Berarti bukan karena Pindah kota. Pindah kota berarti dia bukan sakit hati diduakan, diempat. Oh, justru waktu ini kan dia katakan cinta ke saya. Iya, iya. Oh, yang kedua ini katakan cinta. Iya. Oh. Siapa namanya? Tiba-tiba nyambung. Tadi kau tidak mau dengar apa pun obrolan kita, tiba-tiba nyambung. Iya. Enggak, maksud, weh, tanganmu, tanganmu. Wah. Tidak, responmu kenapa? Begitu. Iya, iya. Nah. Jadi yang kedua nih yang ngomong, yang menyatakan cinta sama lu. Yang kedua nih. Yang pertama kan lu yang nembak. Ya kan? Pertama dia nembak toh. Putus nggak yang pertama? Belum. Itu belum. Belum putus. Tadi kan dijelaskan, bilang yang kedua yang putus dulu karena dia pindah kota. Oh. Bukan karena sakit hati diduakan, diempatkan begitu. Udah, begini deh. Saya nggak pernah ada pacar. Udah, gitu aja. Ya. Biar dia tidak nimbrung. Oke deh. Tidak nimbrung nih. Kita pindah lagi. Kalau kau memang dari tadi kasih begini, tidak selesai ceritanya. Pindah lagi nih. Pindah udah. Dari tadi bahas yang kedua ini, dia udah meninggal, udah. Udah lanjut. Tuh, sakit hati. Sorry, sorry. Minta maaf ya. Gue penasaran nih, orang mau dengerin ya. Nggak, nggak, dari tadi kau. Dari tadi tidak selesai di yang kedua ini, Gen. Kita stuck di yang kedua, stuck di yang kedua. Iya, yang pertama udah kan. Yang kedua, lu yang nembak. Iya. Dia yang nembak. Iya. Dia nembak. Terus? Nda, nda usah tangan kau pegang. Maksudnya kalau kau mau gambarkan dua, di sini saja, eh. Hitam. Iya. Ya, emang kenapa? Di sana tidak kelihatan, lampu kurang. Takut begini, ih, melayang sendiri. Apa lu? Oke, kita sudah saja deh. Lah, orang penasaran ya. Nggak seru banget ya. Iya, Mas. Atau kok, ntar kita yang disalahin, Pak, ya? Sudahi di saya, nanya-nanya mereka biar mereka ngobrol dah. Enggak, yang kedua, yang sampai keempat aja dulu dah cerita. Yang kedua gimana? Udah, secara singkat. Yang kedua pindah kota. Ya. Terus putus? Ya. Putus beneran yang kedua? Putus beneran. Iya. Gara-gara pindah kota itu? Iya. Oh, baru lu cari pacar yang ketiga? Tidak. Terus? Tidak. Makanya jangan potong, bangsat. Makanya, iya, iya. Bukan potong ya, orang. Ini empat bersama. Oh, bareng dalam satu waktu, Mat. Iya. Dari tadi itu empat orang, makanya menarik ceritanya. Oh, empat orang akur. Empat orang dalam satu waktu akur. Akur, saling tahu. Rigen, Rigen. Rizky Gendut, Rigen. Nah, kan Rigen kan itu kepanjangannya, kan? Iya, Rizky Gendut. Berarti misalnya 22 Januari, dia punya empat cewek. Iya, iya, dalam satu waktu yang sama. Menarik. Dari tadi menariknya, dari tadi. Cerita makanya. Apa lu ke mana-mana? Ini makanya cerita dari tadi, Pak Rigen. Jangan malah ke mana-mana. Bisa hapus makeup nggak ini? Oh, iya, jangan, jangan, jangan. Ini hostnya juga nggak bisa ini. Iya. Lu yang ganggu host. Saya dari tadi host, Arafah. Eh, rental PS-mu saya putus-putus stick ini. Jangan, Pak. Saya ganti ke PS1 nanti. Dikurang 3 nanti. Dikurang 3. Iya, iya, pintar matematikanya, pintar matematikanya, ya. Bagus, bagus. Dikurang 3. Indahnya matematika. Nda semua harus lagu Bima, jangan. Iya. Terus lanjut. Lanjut, lanjut. Apa lagi? Empat orangnya, kedua. Dua putus. Putus toh. Tapi empat-empatnya itu nggak punya pacar, pacarnya cuma satu doang. Iya. Lu doang? Iya. Makanya dia latihan poligami. Ini yang dua ini, yang tiga ini, yang tiga ini tuh bahkan satu asrama dulu MTQ. Hah? TC MTQ kan kita dikasih satu asrama. Sampai sekaget itu sih, Bos. Maksudnya asrama, jadi tiga-tiga ini saling tahu, betul-betulan saling tahu. Saling tahu. Jadi aku bagi jatah, siang ambilin makanan, bawa ke aku yang pertama. Nah, nah. Lucu banget. Nah, nah, maksudnya kalau memang mau ketawa, jangan begitu juga. Biasa aja, maksudnya. Gue juga ketawa biasa aja. Iya, iya. Terus abis itu yang ketiga ini, yang pertama kayak kenapa? Nah, yang pertama ini saya juga belum dengar, Fah. Coba. Hah? Nggak, yang pertama. Kan kau tadi yang langsung cerita yang kedua. Nah, maksudnya, dia kan langsung cerita yang kedua saja. Ya, itu karena pertanyaannya. Putusnya berbarengan juga, tidak. Oh, iya, iya. Yang putus yang kedua duluan, hostnya makin goblok ini ya. Gabung sama mereka jadi makin aneh. Maaf, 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 maaf. Anda yang tanya kok. Oh, jadi dia satu asrama. Sama-sama mengaji. MTQ. Iya. Kita, kita, kita pertama, yang kedua, ketiga, empat. Satu, dua, tiga itu sama-sama MTQ. Yang empat? Jadi satu asrama. Berarti tiga-tiganya ini tahu, kenal? Kenal. Saling kenal. Saling kenal. Empat-empatnya saling kenal. Empat-empatnya saling kenal. Tapi tiga saling tahu kalau ada upacara nama mama. Saling tahu. Saling tahu. Itu makanya. Gimana sih? Gimana? Aduh, makanya tuh. Itulah kerennya, maksudnya. Itu kerennya. Gimana ceritanya, Mat? Coba ceritain. Kok bisa sih? Lah, ulang lagi. Sudah deh, sudah deh. Ulang lagi. Sudah, sudah, sudah. Illuminati. Ntar padahal itu bagus tuh. Enggak, enggak. Nanti aja dilanjut. Iya, itu dulu. Kau cerita dulu aja. Gua? Ya. Jadi SMA gua dulu pernah pacaran? Punya pacar empat sekaligus. Lah? Cerita saya dong. Hah? Cerita Anda. Yang tiga-tiganya itu MTQ kan? Nggak mungkin sama juga. Hah? MTQ yang tiga. Beda, beda. Oh, beda. Beda kalau gua. Sama juga. Pernah tapi punya pacar empat-empat sekaligus? Empat juga. Empat juga. Oke. Tanggal 22 Februari pasti ini kan, berbarengan, bertiga. Berbarengan dalam satu waktu, dalam satu waktu. Nah, yang tiga ini, mereka tuh satu asrama, mes PLN. Ini itunya saja kau rubah tadi. Itunya saja kau rubah. Kayaknya tiga kebanyakan deh kalau mes PLN ada tiga cewek. Kayaknya satu doang deh, satu asrama itu. Satu mes itu kayaknya cuma satu deh. Nah, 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 kalau tiga-tiganya saling kenal. Saling kenal, berempat itu mereka saling tahu. Tapi yang putus duluan, yang putus duluan yang mana? Yang putus duluan yang kedua. Yang kedua. Pindah Telkom. Keluar kota, iya. Tuh, sama persis. Pindah ke Telkom ya, bukan PLN lagi. Masuk ini, mes MTQ dia. Karena harus ini asrama MTQ. Kupacarin dong. Kupacarin nih berarti. Siapa namanya? ND. ND. Namanya? Inisial, inisial. Inisial ND? Iya. Bohong lu. Iya. Masa bisa, masa mantan gua ke lu? Justru saya yang bertanya, masa persis sama ini dari tadi? ND siapa? Singkatan lu siapa? Masa persis sama? Siapa? Ini kan inisial ND. Alah, kan kalau gua sebut, "Lah, sama kayak gua." Lah. Nggak mau gua. Lah, lu dulu sebut. Oke, bareng-bareng. Hah? Lu sebut belakang, gua sebut depan. ND kan, lu sebut D-nya. Iya. Aku sebut depannya. Iya. Atau bareng-bareng sebut depannya, bareng-bareng. Coba bareng-bareng ya. Gua sebut. Sama ya, saya hitung ya. Saya hitung ya. N-nya ya. Oke. Kita sebut ya. Ini paling depannya, depannya nih. Ya, satu, dua, tiga. Nadi. Nadi. Masa Nadi doang? Ada batuk dulu. Masa Nadi doang? Masa Nadi doang? Cuma ada batuk gua. Lah, tapi kenapa ikutan di belakang Nadi? Nggak ada apa-apa, Nadi juga. Nggak ada. Ada batuk gua. Fah, pusing gua, Fah. Fah, pusing gua. Nggak, maksudnya kau mantanmu empat tidak? Gua percaya sama Rigen. Nah, kan lu percaya sama gua. Ceritain aja, Fah. Ali udah nikah gimana? Kasih tahu kamu nggak kemarin? Kok lu kayak wartawan sih, orang cerita-cerita kok larinya ke gua? Nggak apa-apa kan, kita memang wartawan. Nah, begitu teman-teman tadi. Lah, lah, lu yang tutup, kita mau tutup tadi nggak dibolehin. Iya, ini masih mau lanjut katanya kau. Masih mau lanjut ini bahas Bulukumba ya, belum ya? Nggak usah jauh-jauh. Agama ya, jadi lebih baik kita berdamai dan peace, love, and gaul. Oh, iya. Jangan lupa saksikan Stand Up Indo Palopo. Sama show-nya Hip si Hoir, Hip. Udah, udah lewat. Kan dia lewat. Udah lewat. Udah lewat. Udah, udah lewat. Dia udah show. Jangan lupa nonton konten Lapar Pak. Lapar. Lapar Pak. Iya, jadi di situ tuh ada Haji Andre, Pak Haji Andre. Nah, itu bukan, itu Lapor. Oh, itu Lapor. Lapar Pak juga udah lewat, udah syuting gua kemarin. Oh, sudah. Udah syuting. Nggak bakal syuting lagi, bungkus. Udah, udah syuting. Ya, nggak bakal syuting lagi. Ya, makanya nggak apa-apa kan dipromo bilang biar nonton, biar orang nonton. Kata lu juga, si Hoir kan juga udah syuting. Itu standing up. Iya, sama kan? Stand up. Gua bilang, "Jangan lupa nonton Hip." Lu bilang, "Udah lewat." Iya. Udah lewat karena materinya udah selesai. Udah selesai. Dia tidak bakal, tidak. Sama lah, Pak juga udah syuting. Iya, sudah syuting. Tapi kan itu bakalan terulang terus kalau dinonton terus. Iya. Ada yang namanya di YouTube. Kalau Hip, dia cuma show satu kali. Kalau kau ini kan nanti abis syuting sekarang, upload. Abis itu kau tailaso nih. Abis itu. Apa? Abis itu tailaso. Tayang. Iya, tayang kan.